Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! «Таңһчин өдр» гидг соңсхвран тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмгин вице-премьер Марина Эльзятиеван һардврт давсн өргн сүүрт регионд профилактическ эмчин шинҗллтин, көдлх эмч дутҗах бәәдлин, эмчин учрежденьсин кредитн өрнә сурврмуд босхгдв. Эн җилин давсн 5 сарин эргцд диспансеризацин болн профхәләврин сар болһна зура күцәгдҗәнә. Эн көдлмшәр ард йовх района больницин ах эмчнрт профилактическ көдлмш чаңһах даалһвр өггдв. Хальмгт хорсн әмтнә туст күцәсн докладтан эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев 2022-гч җиллә дүңцүлхлә 21 процент, 2019-гч җиллә дүңцүлхлә 10 процент өңгрсн улсин то баһрсиг зәңглв. Таңһчд әмтнә насн 74 җил күрнә. 2030-гч җил күртл эн үзмҗ 78 наснд күрх гиҗ күләгдҗәнә. Эрүл-менд харлһна министрин дарук Мария Нахаева района больницс ОМС-ин кредитн өрнә болн селәнә һазрт көдлҗәх эмчнрт күргх социальн дөңгин тускар келв. Сүүрин ашар эмчин учрежденьс көдлмшән чаңһаҗ, даалһсн үзмҗ күцх зөвтә болв. Приютное селәнд герин өөрк һазрт сән таал тогтагдв. Района цутхлңд бәәх микрорайона 5-гч тойгта олн давхрта герт бәәх әмтн герин һаза шинрүлх бәәдл күләв. Эн герт нурһлҗ селәнә медәтнр бәәнә. Насн баһ биш болв чигн эдн шунмһа улс, тер дунд эврә герән болн хаҗуд бәәх һазр ясрулна. Эн учрар эднә бәәх гер кесг дәкҗ «Сән гисн олн давхрта гер» нер зүүсмн. Ода герин өөрк һазр бас хүврв. Давулсн көдлмшт герт бәәх әмтн шунмһаһар орлцҗ, урһмл модд суулһв, цецгәс хулдҗ авв. Ода цуг эн тоот герин өөркиг кеерүлҗәнә. Эн көдлмш кехин төлә кесг дәкҗ субботник һарч, альд ямаран көдлмш кехнь батлгдсмн. Эн цуг тоот «Балһснд сән таал тогталһн» федеральн төсвәр болв. «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн-улсин төсвсин зураһар күцәгдҗәнә. 2023-гч җил ут тоодан 10 олн давхрта гермүдин өөрк Городовиковск, Лаганя балһснд, Баһ Дөрвд, Приютное, Садовое, Ик Буурл, Яшалта, Яшкуль селәдәр болн Элстд хойр гермүдин өөрк эргндк ясрулх көдлмш кегдхмн. Хальмг Таңһчд шунмһа көдлмш «Экологь» келн-улсин болн «Ө-шуһу мод хадһллһн» федеральн төсвсәр давулгдҗана. Таңһчин ө-шуһу модна көрң цуг искусственн болн учрар цаглань күцц ө-шуһу модна керг-үүлдврмүдин комплекс күцәхинь некҗәнә. Эн өдр көдлмш 8000 шаху гектар һазрт кегдв. Тер дунд 213 гектар һазрт немр көдлмш күцәгдв. 2023-гч җил ут тоодан төсвсин йовудт таңһчин ө-шуһу модна һазрт 21000 шаху гектарт агротехническ көдлмш кехд гисн зура бәәнә. Ик Буурла района Ик Буурл селәнд шишлң цергә операц давулҗах һазрт әмнәсн хаһцсн Джал Саранговин санл тевчв. Әәрмд церглҗ, хөөннь шишлң отрядт көдлсн хөөн эврә дурар, цергә болн иргнә седкләр шишлң операцд йовсмн. Хәрҗ ирх өдрин өмн сүл харулд харһсмн. Тодрхаһар эн күүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Джал Сарангов хорв гисн зәңг Ик Буурла цуг райониг болн цуг таңһчиг үүмүлв. Регионд Джалиг таньдг, меддг нәәҗнр, таньл күн уга булң уга бәәсмн. Тиньгр заңта, цаһан седклтә, чаңһ, әмтнлә ээлтә болсн учрар сән нәәҗ болҗ, хәрлцә кесг әмтнлә бәрҗ йовсмн. Төрскән харсад һарч йовсн цагтан оньдин эврә өрк-бүлән ухандан бәрҗ йовсмн. Түрүнд Евгений Авалян «көвүн күүкн хойр үрән харсҗанав» гиҗ келсн үгинь Авалян тодлна. Әмнәсн хаһцад җил болҗах өдр Ик Буурл района цутхлңгур цергә нәәҗнрин санл тевчхәр хамдан церглҗ йовсн үүрмүд, «Төрскнә харсачнр», «Манахсин төлә 08» көрңгүдин элчнр ирв. Саранговин шунмһа үүлдврлә таньлдлһн Оргакин селәнәс эклв. Энд Джал греко-римск бөкин янзар тренер болҗ, бичкдүдт спортд дурта седкл дасхҗ йовсмн. Ик Буурла дундын школын коллектив күндтә делегац тосч, Саранговин үүдәлтд нерәдсн самбр үзүлв. Энд района администрацин элчнр, хамдан көдлҗ йовсн улс, сурһульчнр хурв. Джал бичкдүдиг дахулҗ, походт йовхдан дурта, тавшурт белддг билә гиҗ Джалын сурч йовсн школын директор Лидия Лиджиевна келв. Элгн-садна болн өөрхн улсин тодлврар Джал оньдин нүүрт йовх заңта күн бәәсмн. Эн заңг шишлң цергә операц давулҗах һазрт келглгдв. Зөрмг, баатрлг бәәдләр цуг хаҗуд йовсн цергчнр урмд авч йовсмн. Һанцарн әәмшгтә һазрар мөлкҗ, альд ямаран хәләдг камер болн хадг орм бәәхиг медҗ, зәңг авч ирх зөрг күн болһнд уга. Джалын йовсн отряд оньдин дәәснә һалд тусдг стратегическ ормд бәәсмн. Болв пулемётчик Сарангов дәәснә эрглтиг кех бәәдлиг эврә зер-зевәрн зогсаҗ йовсмн. Джал Саранговин зургта баннерт цецгүд өргсн йовдл гейүртә керг болв. Төрскән харсачнрин көрңгин һардач Очир Халгаевин келсәр, иим керг-үүлдврмүд кергтә. Әмтн хальмг баатрмудын зөрмг йовдлиг мартх зөв уга. Хамдан церглҗ йовсн улсин келсәр, оньдинд тиньгр, тогтун күн билә. Ямаран чигн цергә даалһвр күцәҗ, зуг сән таласн бийән үзүлсн цергч бәәсмн. Джалын командир Виталий Корнев хальмгуд шишлң цергә операцд орлцҗ, эврә регионан сән таласн үзүлсиг салу темдглв. Хәрхин өмн сө мана һазрин цергчнр хаҗуд дәәллҗәнә гисн зәңг ирсн хөөн Джал сүл харулд һарч йовсмн. Зогсаҗ болшго билә, маңһдур Хальмгур хәрх күн шавтсн улст дөң болх кергтә гиҗ һарч йовсмн. Үкәртнь одх седкләр батальона командир ирв. Баатрин нернь оньдинд отрядт үлдх гиҗ элгн-саднь келв. Аҗин Светлана, Бембин Данара, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Ик Буурла район. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. «Хамдан коррупц сөрхмн». Иим дуудвртаһар җил болһн Әрәсән Федерацин Генеральн прокуратурин давулдг коррупц сөрлһнә социальн рекламин баһчудын марһан эклҗ, хойр девсңгәр давхмн. Диилгчнриг «Сән гисн плакат», «Сән гисн видеоролик» янзар шүүҗ авхмн. Марһанд 14 наснас авн 35 нас күрсн баһ наста улс орлцҗ чадҗана. Көдлмшиг антикоррупция цег лайф цег сайтур илгәҗ болҗана. Энд нарт-делкән марһана зокалын тускар тодрха зәңг олҗ болхмн. Бүрдәһәчнрин зәңглсәр, марһана ашнь бар сарин 9-лә давдг нарт-делкән коррупц сөрлһнә өдрлә диглгдхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.